Angu mbuhanggu pata latamu na Miri Yehu Karitu, mahakahinya na liyana. Wanya na waingiara dang na waingaba na puwana na Alamiri. Benumangu tara ura la papiaka tanji, la papata luru huya. Wakiwana duna na pembuhana na Alamirinda. Na makabungang jadi yaka, pana pindita na Alamirinda, ninya na pahukuna. Na pakanyurunda wangu luri hita luri la pinu tana yana. Na hili pindita na tanda tawili piti weli ba la kambu inata. Lupa na padedi ta dangu manang luri da la pinu tana wangu biha manjola na. Na kapipi luanda ta wangu ina amanda. Da marada pamatuang da makabubulu pabokul ta. Ita-ita yana pinu tana liarang balerang upa ai. Na wananda ka wangu li luri na jadi yaka na makaungangu. Baku pindi kau jadi yaka la bapa itanya na hambilanggu na biha manjualanggu la pinu tana wananda. Na pangalangu manai. Na pulung na bupa itanya wana. Pahakahinya jadi yaka la wakinda la luri da atu marahat. Perihin tau mambada tundunya, mambada tahi kula wunguna, mambada njala la karaba, mambada kanguru kula uaka, mambada kanjili tulahu wananda. Perihin batangala nyana tanda hotu na rukarara, tanda langataka na luhauna, mambada nduma nai alata. Wanya nuka, na pangalang na jadi yaka, baku pindi kau wananda. Na makawungang jadi yaka. Pahana nyana etinggu wangu tundu mara kamu nyana li pulu li luri na li kanyurunggu dangu na li mbuhanggu wan. Barai rukun na nambuhanggu na namunggu hiku pedita kau waling la uturu patara hiku pelu kau wale makalutu wanan. Wangu ana kamihang na Miri Yehu Karitu jadi yaka ni kawai nambada weta ku meti nama ahtang numa. Meti lewat la kapuka aharikang matawa na tau na waika kana kayaka kana kakalak. Mambanduma nggu ya dang bana waika wang wili eti mono parahai na wananda. Na padongi awana jadi yaka. Matawa tau papadikanggu mahadanggu dang mapajaya na puli paretanggu wananda. Matawa kaningai luru panam jadi yaka. Pahana nyana eti angumu, matawa kaningai la liu luri yaka au. La luri pambulung, be marangga paluanda, be marangga pangga paranjang. Mata kai njara angu diawa, mata kai ahu mera ur, wa, wananda. Inanggu amanggu paai dang la panam ne Miri Yehu Karitu, lagi be, nu maningai dang mahakahinya na papatakanggu yen. Matawa kana jadi ya li kanyur. Mata kana jadi ya li luri. Dang yakan na patutu patakang kana jadi ya waduna. Pada daka timbi-timbi la luri ndaha atu maraha atu. Matawa rani ta dang mapadiya ya Miri Yehu Karitu. Na nyuna bawang, bawang kai nyungga kutanda me wakinggu. Tau padirang, tau iraku, tau akat makan. Tapa wangu a, dana pincal akan, dana pancal akan na mutau. Karaha yan tau nama pani yana tanggu wan. Kundutu yana tau nama waika wan. Kupakanyuru nyana tau nama wangu etina, panambuhang la pahakahinya na bihanggu, la luri na bakunamu ya wananda. Inanggu amanggu angu dening. Makahana yana jadi yaka. Na anda manang di Alamiri. Na anda manang di Alamiri. Na lima lundung di Alamiri ya wari. Jakan do wai ka nyungga. Jakan do parahaya ka nyungga. Japandang jiki pakodung mu bau wap ahung tolum wan. Ya, ponda kili murina. Do malundung awan. Na nyuna batun. Wai ka nyungga wang. Nyungga ya na anda mapadening dangu. Nyungga ya na mapadening. Dangu na luri malundung wan. Ninya la huratu Yohanes 14. Na pangalang manai wana dana Alamirinda. Daningu ali malundung la hambeli lai nyungga wana. Ninya la hura tu pahurung atau Kisah Para Rasul. Kisah Para Rasul 4 ayat yang ke-12. Yapa ku imbu ya kala pinu tana ya luka ku malundung yom dongala anya. Wananda. Na nyuna batuna. Na ma imbu ya lai luna na li malundung ya kana lii lai nyungga wana. Lai nyungga ya na pahamu wangu. Lai nyungga ya na pahanggela wangu. Wana mana wangu ja pare. Wangu Ana Kamiha na i Miri Yehu Karitu. Wai ya wai Ala wangu anana. Mata wa kata marangga riki mata ba e. Na hupu ya panggepi na hupu ya pahamu na jaka wananda. Lai nyungga kau. Na li papakalang ket papajua lang wana. Hili uka beli nya jia duya ka. Kuwe tanggu meti ke oh tanggu dumanya. Lai lumana ka baku ai kau, baku namu kau, baku patanda nya na wai ngeram. Ambu na ngiang yela hawina wangu kau. Ambu na hangiang yela manau wangu. Ambu na liya na anda njala. Ambu na liya na anda ndoku wana. Na nyena batuna lika mahang ya. Jaka ta pajia ya mata wa. Kata marangga riki mata ba e. Ambu hili ningu njara hau palai. Ambu hili ningu ahu hau bang. Wada i boku la ma ungang, wada i apu la mangilu. Ambu hili ningu jungga hau pitak. Nggonggi hau wanjir. Wadada. Na nyena batuna ba wanggu kai. Torumbeni ba wanggu nya. Wanya na wai ngiara. Dang na katikuti. Na pawana na Ala Miri. Ba nudia na pawukuna hina pandita. Nudia na pawukuna hina paauda. Tundu ga nyungga wanana. Nanggamu ya na ma patundu ga nyungga wana. Nyedia ka panjal ya badi na hada pinu tana, wana. Na nyena batuna na mbodo na ma yau. Ambu pandoya na ma akat. Ambu pandoya na ma ndapeku wananda. Jaka tundu ga nyungga, wangu maringu eting. Ambu jangga eting, ambu buanjang, ambu parihi ya na wikim, anadu wana i Miri. Na ma pajangga wikina ku papandak ya wana, na ma papandaku wikina ku pajangga ya wana. Langgia na wai ngiaranda, jia diaka na pukune Ala Mirinda. Kata papandaku wikinda. Kata papandaku wikinda, mata wa kana Ala Miri anda, na ma padita. Jaka ta pani, jaka ta ludu, jaka ta hamayang, jaka ta marana. Manggang ki wana. Ambu pamangili na la tau. Dani aling. Kambali ku halai. Hu rama, hu marana, hu patakanya na pulunggu, dangu giki wana duna oli kalua kaya. Molu nya na Ala Miri muan. Na latang. Hina jadi yaka nyuru jadi yaka, jaka ta kariuku, jaka ta patakanya na pulu li Ala na li luri ne Ala. Ngahu Matuana na ma pakawandita, na ma pamakata, na ma wuandaya na pe. Kita ngalang la papatakan. Jaka nuna na manjadi ba taunda na li. Jadi na akan li. Na dutu pamaringuta. Na Ala Mihinda. Na nyun batuna mata wa duna. Tundu anggu la njara ka wanda. Kiku anggu la ahu. Miri awang Miri tana. Nyumu du ma mangu nya na li luri yana. Jaka jia ya ka ndaku parakang la ati. Ba tau iraku tau akat ka. Tapi jia ya ka jia ya ka bopinti mangu bilang ka. Kumbeni mangu tara ura. La papia ka. Dang la pawarang nya na tamu palati nya na Ana Kamiha, Miri Yehu Karitu. Jia ya ka duna Ama. Na manjadi ya. Intol mata anu weni. Ma paturuku la eting. Lupang kai jaku luri yena. Rerukuna bo ai dang una. Amin.